Мула, мула, пешерю. Адам сатайтан, пол саушала бе. Мишуара ва. Ейнжа. Эр вай гергарло шу главный дего лелош так. Болх бацар, некъ бацар. Вай, вайн дайш дӀа хенахь говрашка дӀа а ховш, эца юрта гергарнаш болуш, буьйсанна шу, шоша лелийна долу гергарло шу. Тахана телефон шу, машин шу, кема шу, дӀауха хӀаваъ. Вай хьал лело шу гергарло шу. Но дайн дулш лечтер, да, ну ла хӀинца чо, хазмата окшар чо бина болх чо, охо. Ни касане. Вай мел ваштарой бу, ну хон шуьйта ваштарой бу. Мас фамили ю, мас некъ бу, мас гар ду. Вообще ваштарой мел бу. Акарош бу. Деш долу древанаш, цхьаннашна кхаам, цхьанна хиъал хӀума, хӀара хьан цӀийнах, хӀара хьан гергар чек, хьан вер дай цӀерш хьал хӀума. Эшта аьлча, мохи дозала. Массо юртарча дӀахаэч, дӀахаэч, эшта общий цхьа древо дӀадер вай ваштарой. Не Ваштар юртар древо, не Атар древо, не Дочу борзера древо. А массеран общий ваштарой древо дӀадер вай аьлла, дӀатоьхна белла. ТӀе белла айса 2009 год дийна са ваштарой сайтан, ваштарой вовшахтухуш, хӀара Ахьмад сказал там, хьан ал шарах халере шийца Ӏийна болчу нах. Гар, древо деш лелаш. Юха Анзор хилир, эсну кар, иштта то же самое, вот истори гулъеш лелаш. Дивилханов Сулейман хилир вайн ваштарой истори гулъеш лелаш, книги язъеш, истори гулъеш, университетехь болх беш волуш. Нах шайн тайпана, нах шайн некъах, шайн цӀийнах, шайн нахах истори язъеш, цуьнга хӀума хьада хьайгна, делла ваштарой истори язъеш. Я вот истори гулъеш лелаш, самоват, массо саг шен-шен истори, шен-шен тайпан, некъан балхахь лелаш шу, ша мел вега, вай ваштарой истори язъеш лелаш саг вац аьлла, из хилир тхуна, иштта цхьана белла эйкмат, дӀадагӀан шарахь, хӀо вовша довза деззана цхьаьна ишта. Вовша гӀо-накъосталла деш, вовша дӀай-схьай хьошалла лелош, вовша тӀебелаш, вовша оьшучехь гӀо деш. Древо дӀагӀо дуьйр ду аьлла дӀаболабелли, оцу древонан чоло истори язъе еза аьлла, книга язъе еза аьлла дӀаболабелли. Книга язъяр хала шу хӀунда аьлча, нах шайн тайпанна лаьцна истори язъярчана вай ваштарох лаьцна истори хьа. Шайн книги ю, цхьацца хӀума яздо вайх лаьцна, ваштарох лаьцна. Но вай охтуш, хютрем, гамонница язда цара, но ишта кӀезиг хӀума язда цара, но вайн кханалера хӀума тӀехь дисахь вай, уьш шун хир дац ца хаза. Вайна иеш дац цара язош долу хӀума, тӀаккха бакъдоцу хӀума, вай сигал маъ шайх болуш ю бохуш, вай бийца хьа, вайна оьшуш яц цара язош истори. ХӀунда аьлча, вайн ийсачу кханалера проблема хир ю. Например, цхьан книги тӀехь йолу истори, Дочу борзи, Улс-Керти муьлш бара, Айс-Писи, Со гӀурси цара йиллина аьлла язйина дарий? Йиллина цара и юрт. Но цара и муха хилина, ягинчул тӀаьхьа юха меттахӀоттина цара стаханца. Адамсара цӀа ша деш долу котлет динца дуьйр бах Адамса. Шозза духина бах. Иштта духадина, юха хьалдина цара Дочу борзе. Но Айс-Писи, Со гӀурси цара и Дочу борзе юрт йиллина хилча, цу юста 200 лет кхочуш ца хилла. ТӀаккха ваштарой цига баьхкина а хан ца хилла оццул. Алло, лехьош йолуш, гулъеш йолуш истори царна, 800 лет истори тӀе, татаро-монгольский нашествие йолчу ханна тӀе кхаччалц хьал цхьацца карда тхуна хӀуманаш. Цу хенан дийна сан 800 лет, 800 шо хан вай ваштарой ушили чохь Ӏийна, цу хенахь уже бац уьш цхьа саг вац, цхьана цӀийнах саг вац, цхьа семья а яц, шина вешин гӀойла а бац, доккха тайпа ду ваштарой цу хенахь а. Цхьана цӀийнах нах бац уьш, доккха тайпа ду, шайн дуьхьал хӀотто тӀемалой болуш, шайн экономика йолуш, шайн зудариг, шайн даьӀниг, шайн бахамаш болуш, оцу ушилли чу а хойшина, чу йоьчург, чу лара а еш, шайн тӀехьа ярчалаш, хьалха шайн оборона йолуш, шайн цхьа хӀума лелош, лаьттина цу хенан дийна ваштара. Юрташ йохкуш, яш мер, зунах, ваштар, юрташ йохкуш, хьала а бахана оша, чоло хьал, шайн даьлла шайн юьлуш, ярташ йохкуш. ХӀинца оха древанаш деш хана, и древанаш деш, и цхьа ДНК-ш юкъаяхна, и ДНК-ш яла буьйлабелла, Улс-Кертахь, Дочу борзехь 13-14 некъах цӀийнах, цхьана цӀийнах алахьа, некъаш карина, 13-14 некъ бу цигахь карина. Оцу 13-14 некъаха, хӀинца уьш вовша уьйр йолуш бу уьш. Вовшах цхьа долуш дуккха питанаш карда шуна вайна оцу юкъахь. Дуккха цхьа ца оьшуш долу хӀуманаш карда шуна, эладитанаш карда шуна. Ну, и хӀума, ден кош йохуш, и хӀума лело даьллачул тӀаьхьа оцу пхи-ялх хӀама уже вовшахкхетта, пхи-ялх некъ цхьана сагах хьабуйла хили вовшахкхетта. Пхи-ялх некъ. Фамили яц из, цӀий дац из, пхи-ялх некъ бу, доккха тайпа ду из, уже гар ду цунах доккха. Юха цхьаболчарна вай юкъе гарашкахьа, некъашкахьа, уьш тӀебаьхкина бу, йош тӀеэцна бу, йош лай хилла бу, йош вуьш хилла бу, и цхьа хӀуманаш дийца вай. Дуьйцуш дисина ду. Къестош. Къестош. Барт ца гӀоле тӀагӀоеш. Эца хӀуманаш лелош. И вайна оцу ДНК олуш, оцу, ну, оцу хӀуманна тӀехь доккха накъосталла дина вайна. Питанаш дӀадохуш, цхьадала шуна. Ну, тӀехь волу саг, хьан юртахь кхиъна волу саг вара ю. И вер, ну, яр тӀеэцна, ну, яр суьйли, ну, яр черкес, ну, яр кабардинец, ну, яр бохуш вай дийца. Бата ДНК яьккхинчул да, баккъалла хьан гучу волу шаг, хьан дех, ох. Хьан цӀийнах хьо хьавел карда ас. Дуьйцуш хьан, яра иштта ву, важа ву бохуш, луьйла хьан цо. И да, духе тхе волчи, а ворхӀе да вахна волу да общий карор ву. Вуй баци ца ховш, Ӏин ахьан пашаре, Мухьаммадаре валар тӀаьхье гӀой тӀаьхье хойшнаш. Пхи-ялло волу да, виъ дайн цӀерш бу ца хаьа царна шайна. Но ялло волу да, 100% ялло волу да общий ву церан. Шайна вовшах буй ца ховш, ош пхи-ялх фамили бу, йош кхо-йиъ фамили йош бу, цхьана дех хьабуйла хила йош. Улс-Кертарнаш кхи то же самое цхьана дех буйла бу, но ворхӀалгӀа, ворхӀо волу да общий волуш, Улс-Кертахьа цхьа фамили ю, ош хьан вовшах гергарнаш гуш вайли. Иза дӀахьийла вай. Бу, Астаханов Адам бу, сакан ту, архиван болх бешош. Мешка, хӀула, гуа, салам. Иштта вовшаха, гуш дир. Вай цхьадолу хӀумаш гахлонаш тел ойла юкъа. Нах, вай вешшар, сай гергарчар, ала, дӀабол, гарш ма дийца, тайпанаш ма дийца, аш лилош дерг дош дац, аш лилош дерг питун ду, шу дов даккха, аш чу къестамаш ба гӀерт. Бац, наоборот, и къестамаш ба гӀаш бац, аш объединить ба гӀаш. Вовшто гӀач. Баъ. Вовшто гӀач. Ваштарах кхо гар ду бохуш, аш бу: Одам гар, Жамса гар, Мами гар. Вовшах юкъа мекаш юр, вовшах айлаш хойр. Юкъа тӀебаьхкан бу олуш, олуш дек нисла. И ДНК яхчан цхьандех хьабуйла буйош. Ахь муха элчи, ахь ву, дичи цхьандех хьавел, хьай цӀийнах са бу кхаза. Хьо цунна тӀевеана ахь алахь. Хьуна ях ду ас, хьо хилла цуьнан царна тӀевеана. Ахь кхечуьнга алийтахь, действительно, тӀебаьхкинчара, питана да гӀерчара, питана далучара, ахь хьан доттагӀа ву бохуш лелочара, соьга лишта со жимолчу ханара диз, дина къамелаш ду аша, суна цу хенахь иштта цхьа чӀогӀа кӀоргера къастам бацахьара, но иштта хилла бах бохуш, ла а доьгӀуш, лелла со сан доттагӀа олуш лелачу саге. А церан, оказывается, и хӀумаш олуш, шайн цӀийца хилла, и хӀума шайн чохь дуьйцуш хилла, и лелош хилла и хӀумаш. ДӀаладоьгӀуш цхьана сагах хьабуйла нах бу мел беш, ваштарах беш. И, наоборот, уьш обидеть. Бар ца гӀалайта, къаьст-къаьст ву вовш. И вай хӀинца тахана лелош долчу хӀуманна, дӀаболу аш лелош дерг дош, тесар дӀаяхта, беллаш, беллачарех хӀу дара, а, не, бусулби кести хилчхьани, кхин хӀу тайпанаш, къестамаш бацош. Нах вайна язош долу хӀума и ца дира. ТӀаьхьа йогӀуш, тӀаьхьенца хьажийна хӀума дуьсуш дарах истори шаьш муьлш бу, ваштарой боху хӀу ду и дош, тӀаккха сохранить дара кхара. Улскерта хьадогӀуш долу Ваштар хи, Абазулгал а цӀе а тиллина лаьтташ ду, Google карташ чу, GPS чу ма веллина. Ваштара хьадогӀуш долу Ваштар, Вашендаройский водопад бохуш, знаменитый, весь Советский Союзан знаменитый Ваштар водопад, Варанды а лаьзина лаьтташ ю. То же самое, хьуна хууш доцуш, нах кхечу нах шайн эцна балхахь некъа бахчара, хьуна цхьа подлянкаш подкидывать йо. Хьан история, хьуна, ахь, хьан вари дас йина йолу история, цо йина йолу подвиг кхечу тайпанаш сага а оха дина а вали шайна тӀеязлуш ду. Тахана, хӀинца мила хӀума бу ца хаьа, точно момент мила хӀума бу, Шото Эстемир бохуш волу яздинарг, цуьнан история кхин ма хиъна йолу, цуьнан документально. Нагсан и вуьйцург Эстемир Шатойский, цана легендашка вай нохчий иллешка вуьйцу вай, Шото Эстемир. Йо, Адамера, во, ялхо, ворхо, да, воз. 862-й год, да, перкисти цо, Кабарда дехьа год. Да, траволечь, хьалетуш. Тахана хьаккоша, шуьйтахьа, шайн улицина в честь Эстемира Шатойского. Шай ву азал. Хьан гучу бойла, тхуна Эстемир тӀаьхье догӀу. Ну, давай, давай, баш давай. Просто, да, вечошалой история, вай, ваьш сохранить хем. Тахана мелла хӀума хууш берш, болчер, мелла вайн хьакхаьчча, ладоьгӀча. И хӀума шайгахь долчо, шайна хууш вара дай цӀерш аш хьаелча, шай чохь делахь шира сурташ делахь, сурташ хьаделча, язина тетрадь делахь, книги делахь, дӀадиллина, чохь доьжна дисана хьуьршо вон, шай хилахь вай вовшах тоьхча, цунах книги герой, оцу сайт чу дӀаязо герой, хийламо язина аьлла хезна, цхьанний язош история яра аьлла хезаш, и волучу ваханчул тӀаьхьа, я телефон тӀе хеттинчохь, яц мичахьа лачина. Яц мичахьа ягина, яц мичахьа цхьанниг йитанера, и хьа ца кхаьча, и хьа ца йилла. Бух байна хьо. Цхьанний язина перевод, Ӏарбу маттахь, полна кӀор а, кхидер дуккха хӀумаш дара, цу юкъа цхьацца хӀуманаш дара, ош цхьаммо даьхна хьа ца дена. Всё, довш ду вайх лаьцна история долу хӀума. Дуккхуза тӀеӀоттавелла со, Наурехь. Наурехь, Шамсадов Хьамзат ши кӀант, верно, чукъ со аша. Оцу воккхаволчу кӀанте ас телефон тӀехь, иш шу дас язош, лелош, шуми бара, дипломати бара, шуна дӀаязда бара. Ара ягина бан гӀаскхиш, ас бан, ну, ури, тӀом хила ма ца хила. Ну, ури, тӀом ца гӀаскхиш, яг мо яш. Ца хаьа лулахош бара, гӀаскхиш зачистка неӀар баьхкича, чу мел долу кехат хьан ара дерг, уьйтӀа хьал дагира. А может, оцу лулахоша шаьш дӀаяхьна ас? Йовш ю-кх вай истори, лачкъош ю вай истори. ХӀун ду, родословнош цхьана чохь хуьлуш яц. Родословнош цхьанний чохь а яц. 92-й год. Йовшух. Алцхьа, Д Д шесть Донхар Ахьмуд, язин и цхьа иттех, цхьа иттех цӀерас, са чохь масит перед, масит кехат язин масерга дӀасаеллера ас иза. Цо ша жима волчарна цхьана воккхачу сага язина хьаелла йонаш аьлла хьаеллера суна. Юха 92-й годехь а цара вовшахтоьхна цхьа кӀеззиг цӀерш, шира цӀерш яра язина. И древо даш санна хӀума цара цу хенахь дина. Вот оцунах, цу тӀера хьадулина, древо дадулина, Жамсагарера древо, хӀинца чекхдалаза ду сан, 1600 стаг вовшахкхетта сан оцу древо чу. Ахьмад Мамигара древо чу, 1600 тӀехихкина цунна древо чу. Удамгарера древо чохь 600 совнаха ву, но хӀинца яьхначу ДНК-ш санна, гӀуларера даши, гӀойтӀара цхьа кхо-йиъ-пхи фамили. Оцу Удамгарехь дӀакхеча, оцу древо чу дӀакхеча хьагуллуш бу, иза а гучудолуш ду тхуна. Вовшах цхьаберш вовш Улскерта хьалабоьлхуш карош ду тхуна, атхар цхьа часть Ваштара хьалоьцуш карош ду тхуна. Вовш бехк долуш бу-кх уьш вай хӀинца, дӀо дӀасабаханаш. ХӀинца ДНК-ш майру дина, ДНК заказать дина, кхин хьанна цига, кхин массане вай заказ дина Асмаева. ДНК-ш. Асмаева гӀера заказ дина, хьакхача Абазов гӀарина, Асмаева гӀарина, Абазов гӀарина. Шен вот 20 разные гаш не Вай йоккхуш вали ДНК хӀораммо яхка уьш яц ас. Я цхьана цӀийнах буй ховш, цхьана фамилиях, цхьана цӀийнах. Цхьа древо долуш болу нах. Итт фамилиялахь, цхьа древо долуш, цхьана цӀийнах болуш нах. Царна юкъа цхьаммо. Цхьаммо ехкаш. Вовшахтоьхна. Цхьаммо ехкачи тоьшу совнаха а йолуш. Но нагсан иши продлить яхин, точно хьо цхьа хӀума тӀаьхкхе волуш валахь, жин оцу ехканчунех продлить дича хьанна кхица кхеча ян уьш яц ас. Просто цунах ахча лулуш дерг. Пхи бӀаьргам ахча, примерно, ахча долу цунах. И цӀий дац, и больнице ваха ца веза, багара шатта дӀаяхьтича, Америку цара шаьш хьаяа, и чу хьуна ас. В течение 2 месяцев хьан результат хаьа. А муьлханаш, хьо нохчи вуй, хьо суьйлув вуй, къастош дац шуна ас. Я хьо негр вуй, хьо американец вуй, аьлла, къастош дац ас. ГӀазкхий нохчи вуй, аьлла, къастош дац. Шин стаг юкъа гергала ду дац. Хьо хӀинца суна, хӀинца эцу Асланбек G2, цо Асланбек цхьаъ ву тхойшине хӀинца G2 ду гаплогруппа гучуяьлла, тай код доьца. Ткъа кхечо ехкича цунна и G2 хилахь, хьо тхойшине гергара вуйла хьан гучудала кхаза. Нагсан масло хьол да хьан общий ву хьуна хала а, доплатить дина, и цхьа маркер шоуш цхьа хӀума ю цига еш. И пхи углублённо и анализ продлить дича хьан и хьан масло хьол да общий ву гучудаккха цо. Иштта хьан гуш даьллин Джамсаги, Мамиги, Удамги церан общий да, 450 лет хьалха вехаш хилла аьлла. Оцу шин кхо кӀант да общий. Ну, по генетически боху церан, где-то пхи, ялгӀи да хийцвелла. Оцу дуьхьара Ваштара юрт хьан юьллучу ханахь хилла Суьлда. Оцу Суьлди кӀант Акхсаг, Акхсаг ши кӀант Джамсаг, Мамиг. Юха цунна зуда а ялийна, зудчо вина цхьа кӀант Удамг бохуш, царех хьабойла ба юрт Ваштар, лакхажа юрт дилира. Лахьа хилла Ваштар юрт, исторический названиеш дуккха карина, масийтта юрт хилла, ялх, пхи, ялх юрт почти карина тхуна. Джамсаг, Мамиг воккха бу. Пхи, йиъ, пхи юрт карина, дукха ла Улскерта, Дойш-Борзя, вот час. Ваштар цӀе йолуш. Ваштар цӀе йолуш юрт карийна. Гасхаш дӀайогӀий. Ваштар, шин Ваштар чу олуш, чуьйначохь цхьана юрт хилла. И юрт а карийна. Цундела Ваштар лакхахьара юрт а, примерно, суна а моьттара, Ваштар хьала а веана, ши кӀант лахьа а витина хьала а веана, Ваштар кхуза вахахь юрт йиллина суна а моьттара. Массо а юртахь ду и Ӏаса хьа а йоху, цу тӀе бекулина долу и легенда, и туьйра. Массо а юртахь а ду, массеран а юрт ю иштта йиллина. И Ӏаса хьа а йохна, цхьаммо садоьхуш ду и юрт хьалайиллина кхара. Вац, Доцуш-Борзера, Улскертаршара хьалавалина, вай хӀинца ваштарарчара агна ду, аса а алар, кхузара охьабахана бу, вац, лахара хьалабаьхкина бу, юрташ юркаш. ХӀинца хьо нийса ду цо. Юрташ юркаш. Ма дар бохуш, я дагна. Ваштар юрт тӀаьхьа, Ваштар ваша тӀаьхьа йиллинчу яртех юрт ю. Но цул тӀаьхьа йиллина бакъдеш, кхо тар Горгача а вий, я Горгача угар тӀаьхьа ю, на самом деле, по документам ю. 1899 годехь документаш подписать дина, уьш Горгачу юрт йиллина хилар. 140 саг куьг тахан. Мол, цхьа а волуш, тӀаккха Бихоев юрт а волуш, йиллина юрт ю Горгачу юрт. Угар тӀаьхьа йиллина юрт лар луш ю. Но юрташ юкъехьа Ваштар тӀаьхьа йиллина ю. 500 лет бен возраст яц цунна. Барт бӀе шо, Улскер, Доцуш-Борзо, цӀушилличу Ваштар охьахойшина хан ю. И хӀинца, и вай хӀинца ас юьйцучу история кратце алаш ву со, но и хӀумаш, и подробностиш, и мел долу ма оцу книги чу даккха гӀертачунна. Оцу книги тӀе дӀаязош, массеран фамилеш хир ю шуна. И вай кхин а ца баш, и древаш хьаэца кхин а ца баш, бицбелла иштта бисахь, кханаллам, хир баамаш хир бу, тхо хӀун ца базина, тхо ма бер ваштаро яла. Юха и древар цхьаболчеран ю, и хир дац. Тхо ФСБшникаш дац бахарш чу богӀучеран дерг. ХӀунда аьлча царна ца лаьа шаьш дӀабазбай. Юха вай юрташ, старый юрташ названеш, кхел йиттина юрташ названеш, мосома иза оцу юкъе хир долуш ду шуна. И книгаца долу гӀуллакх а Сулейманан кара ду, и пока Сулейманан вай гӀо а даш, вай кер йогӀуш материал цуьнга дӀа а луш. И оцу сайт чохьа массарна доступна ю шуна вай информация. Вайн хьан мел карош информация чу йоккхуш ю, любой век чу ваьлла, ешаш йолуш ву. Нагахь санна иза са, ас цхьанхьа хьаэцна, иза чу яьккхина, иза сан аьшпаш белахьа, хьуна аьшпаш боцийла, хууш бакъдерг дойшун гур ду иза. Хьажал, хӀокху меттехь дукха вахаргера аьшпаш бу шуна аьлла, нахе анализ хӀоттийта, нахана дӀагойта, вай нахана дуьйцуш долу. Комментарий язо аьтту бу. Аьшпаш ца хилийта, бухе комментарий язо аьтту бу шуна, телефон номер ю шуна цу чохь. Яра хӀокху меттехь хӀара нисдехьа, яра ошибка гӀал яьлла кхуза. Древанаш вай, оцу чу догӀуш долу древанаш пока нисдан йиш йолуш ду шуна. Пока книги тӀехь дац, иза в электронном виде ду. Оцу чохь кӀант вина, кӀант дописать ван йиш ю шуна. Ва вицвелла, висина, цхьана хенахь велла цхьаъ ву тӀаьхье йоцуш, иза дописать ван йиш ю шуна. Божарийн цӀераш бен вай оьшуш яц шуна. Цхьана стеган фамилия хилчхьана, цхьана фамилия болчеран и фамилеш ца эшаш шуна, нагахь санна шуна ца лаахь, год рождения датанаш ца эшаш шуна. Ну, шуна лаьа, шайн мел хууш дерг царех, не обязательно паспорт данныйш. Просто год рождения, фамилия, имя, отчество. Уьш а язо йиш ю шуна луучу агӀора, дописать бан йиш ю шуна. Уьш вай тахана сохранить бан кханалам вай тӀаьхьа йогӀуш, тӀаьхьенна. Юьск ю шуна. Сайн бухар бара цара. Кхин суна ца хаьа. БӀов ю шуна вай хӀинца, я? Оццул хьан вовшах кхаьчна. ТӀервош бӀов йина, мулкъош бӀов йина, чермош бӀов йина. Адам шен чохь йина цхьа бӀов. ХӀораммо шайн-шайн бӀов йина. Эш еш. Ош массара йина бӀов ю. Родовой башня. Шайн хӀун йина? Родовой башня. Шайн барт болу йина. Вай башня бӀов я. Массара тайпа ши бӀов. Вай и бӀов я барт хилар шуна. Вай хир бу даимо. Цу ахчанаш ду шуна вай гулдеш. Эцмет, тхан барт хилар тӀехь хӀу дара, исторически латтанаш вай дӀадуьйлуш меттиг Доча-Борзе ю. Кхузгахь ерг ю вай, барт хила лакхахь Ваштар цхьана и бӀов я, цхьана нехан дакъа эца деза, цхьана коьрташ ю тӀе хир ю аса. Церан санна цхьана тӀе а вахана ца хьаьжча, гуш йоцуш, так пайда боцуш. Исраф олу цунах, и хила цунах. Иштта ца хилийтархьама, Доча-Борзехь бӀов. Цхьана пайда боцуш хьал яра хуьлу. Пайда боцуш ца хилийта, Доча-Борзехь план хила, оцу бӀойн гӀуллакхана, Ахьмад-Паша, Сайд-Мохьмад ву шуна вай, оцу бӀойн гӀуллакхана лелаш вай. Сайд-Мохьмад, аса эдар цхьаъ зела. БӀов гӀуллакха вай дуьйш долу, бӀов гӀуллакх бац. Иза муха долуш, цу вай хӀора юьртана. Цхьана тӀе яло йолуш ю бӀов. Цхьа бу, цхьа бу, бӀов ма ца хуьлий цунна, цхьана тӀе хуьлий. Даже 100 рублей далахь, 500 рублей далахь, бӀаьвтина далахь, и ша деллаг уверенный бу цу кертахь, иштта барт хила бу. Цундела иза юьртана тӀедиллина долу ахча а дохна, массо а саг бен еза. Суна бен дӀа а ца хетар, бо воккхачо аьлча, хьо вай юьртана. Доча боху, иштта бахьа дика дина. Вовшашка деза ваьлла. Иза гӀой ткъе итт бахьа хилла, иза иштта сайна лаьцна вовза аса. Вочу нах чу бахьа хилла, ву иштта. Вай гӀошах туш, вай дӀадоьлла, юха шар дама, вай бовза ю. Ма севе ю. Та оцу Доча-Борза хӀун дина ваьлла, чу ма ваьснехь. Всё, начинается, вай боху дӀа ма болой цига. Всё, гуш хир доцу тӀера, иштта хьал ду, хьакхаччалц вай ярташ. Кхин хьала иштта йохкуш хӀума дийр ду тӀехь? Вай дуй хӀоьттича. Хьала кхаччалц вай мохк буй хӀума ду. Вай мохк дика, Дела мохк къурбанц бу. Да. Вай Тайта. Именно ваштарой, вай мохк дика мохк бу. Ткъа история муха ду, значит, ваштарой тара, вай лам чохь Ӏашвелла вац. Кхуза дӀаюша хӀума хьалол, лам чохь тӀулг тӀехь Ӏаш ву бара, и нах ца веза. Цундела вай мохк, вай история юкъа дийна, хӀокху Зелимана дай питташ дийна. Хьо хӀокху некъа ву, хьо хӀокху некъа ву, хьуна хӀара ца везий бохуш Ӏа. Оказывается, шаверг цхьана дийна дӀадоьлхуш бу уьш. Шаверг. ТӀаккха ваша тӀехь бесса хӀокхо ма боху. ХӀара и дийца веш саьрга ма меца хӀара цхьа дийна, разница яц, ваша тӀехь хӀокхо тоьуш ду аьлла. Вай ваша тӀехь ву, да. Конечная цель и ю это. Единственное, ахча хӀокху дуй, и дукха ахча дац иза. Мелочь ю, если так, целый юртан тӀе уьшург. Ахча хӀокхо каждый чу кху чохь болчара сагатдичарна. И ма меца даккхойша, и бутт дӀаболуш а сагатдо, хьан ду дайша, шайн юртан дийти, бир вукхо гатто, вукхо гатто. Суна экономили ла а дуьллича. Хили? Цундела оцу ахча хӀуманна каждый так сагатдича, диша дара кху чохь волчу, да? Олуш 100 рублей дала хьан эций, шуна дац, декъа вала, шуна таро еза дуй, мо и 100 рублей, цӀена хилла.